ʻE au fakapapau atu kāiga, mālō tatou kātaki. Toku tofiʻa, kua toe haʻu pe ʻo kumi logo atu ʻi te kelekula te ʻapi ʻo ʻEva. Palou ki au Muʻa ʻi te tofiʻa ʻe maʻuli ai te faʻe ʻaeni ko Katalina ʻOfavaelua. Katalina, mālō pe ia siʻau kātaki pea mo te toe maʻu pe ʻo te ʻaho foʻou. ʻIo foki, mālō Niletesi te maʻuli pe ʻi te pogipogi mo te lava mai mo te ʻu tuagaʻane. Kua fakaʻau mai leva ia te kumi logo ʻaku ʻo ʻuhiga pea mo te tofiʻa ki tou loto fale Katalina. ʻE feala la ke ke tuku mai ia te higoa ʻo te ʻapi ʻaeni ʻe ke maʻuli ai? Mālō Niletesi. Ko te ʻapi ʻaeni ʻe higoa ko Taulalo. ʻE tuʻakoi pe mo te ʻapi ʻae ko Mataluofau. ʻI te faʻahi ʻae? ʻAeni ʻe tou lītuʻa ki ai. Koia pe ʻaeni ʻe tou tutuʻu ai. Ko te ala foʻou neʻe hoki gaohi, kaʻe ko tomatou ʻaia faʻahi ʻae neʻe fai ai te ala. ʻIo, kaʻe kua tuku pe ke fakaʻaogaʻi foki e te kauga mālie. Koia. ʻE feafeaʻi ko tona ʻuhiga la? Ko fonu ʻae atu, ko Mataluofau ʻae. ʻIo, pe ko te gataʻaga pe ʻaeni ʻe hake ai ia te napolo. ʻAeni pe hake ai pe te napolo, fai atu ai ki Taulalo ʻae neʻe fai Emeni. ʻIo. Pea hoko atu ai leva ia ki Faʻokape, ʻo aʻu atu ai ki Talahifo ʻae ki tai. ʻIo, neʻe kua tau pele mai. Pea ko te gataʻaga ʻaia ʻo tomatou kele fulifuli ʻo tomatou famili. Pea hoki vaevae pe leva ʻaeni ʻo matou tahi nofo ʻi tona kiʻi faʻahi. ʻIo, ko neʻe haga pe koutou fakaʻaogaʻi te napolo, kaʻe mahino mai foki kia au lagi ko te niu pe neʻe tō ʻi te ʻaho. Neʻe ko te ʻu niu neʻe tō ʻi te ʻaho, pea kua taʻaga naʻa fakatupu tuʻutāmaki. Kaʻe feafeaʻi ia tona tuʻakoi ʻae ki te potu loto? Ko te ʻalu fakatatau fakaʻato ʻo matou kele ʻe Taulalo fuli atu ia mo te faʻahi ʻae neʻe fai Emeni. Gataʻaga ʻaia ʻo te ʻapi ʻaeni? Gataʻaga ʻo te Taulalo, ʻo tuʻakoi ia mo te faʻahi ʻae ko Akana. ʻIo. Te faʻahi ʻae hake ake ʻo Emeni. Kaʻe feafeaʻi leva ia te kau ala ʻe tafa atu ki te ʻalu la ʻae ki gaohi, te gataʻaga la ʻo Emeni? ʻE feafeaʻi ia te tuʻakoi ʻaia? Ko te tuʻakoi leva ʻaia ʻo te ʻu famili pe ʻo matou Heʻatofo, ko te ʻu fānau ʻa Falaʻi mo Ivi, mo Kalepo mo Male. ʻE higoa leva te tofiʻa ʻaia ko Faʻokape. Faʻokape. ʻE tuʻakoi leva ia pea mo Hakalua. ʻIo. Kaʻe feafeaʻi ia te tuʻakoi pea mo te faʻahi ʻae age? Ko te faʻahi leva ʻaia ʻae ʻe higoa ia ko Kupolu. ʻE hake ʻosi mai pe natou mai tai ki te ala Kelepulu. Ko tona ʻuhiga ʻe ke gata pe koe ʻi te ala sima, peʻe ke kaku atu ki te vao mei? ʻOho, ko te foʻi ala ʻe au maʻu kātoa. ʻI tona gaohi ʻo te tofa ʻae ʻo te ala. ʻIo, ʻe au maʻu leva ʻo te ala, kaʻe ko te tofiʻa ʻe gata pe ia natou ʻi te faʻahi atu. ʻIo, ʻi te ʻu mei. ʻE feafeaʻi ia te gataʻaga ʻo Taulalo pea mo te ala lahi? ʻE gata pe matou ʻi te ala lahi. ʻIo. Ko te tahi leva famili ʻae ʻe hoko mai leva ia mai gāʻuta, ʻe higoa leva te ʻapi ʻaia ko Leʻolahi. Ko Leʻolahi. ʻE ke nofo ʻi Taulalo nei Katalina, ko te faʻahi ʻo tau tamai, pe ko te faʻahi ʻo tau faʻe? Ko te faʻahi ʻo taku faʻe. Ko taku faʻe neʻe maʻuli heni mo ʻana mātuʻa. Neʻe ko te tau tuagaʻane ko Motesito, pea mo Malia Vaisigano. Pea ʻohoana leva Motesito mo te fafine ko Lasela ʻi te famili ʻaeni Piko mo Niko. Pea neʻe mole maʻu hana fānau. Gata pe ko taku kui ko Malia Vaisigano, neʻe maʻu leva tona ʻohoana ki Futuna, ki te famili Sokotaʻua. ʻIo. Kaʻe kotea ia te matuʻa higoa ia ʻo tau ia kui? Ko Vaisigano. Vaisigano pe ʻaeni Motesito. ʻIo, Vaisigano. Motesito pea mo Malia. ʻIo. ʻAe tupu leva mai ai taku faʻe ko Petelonila Sokotaʻua. ʻIo, kaʻe ko ʻena foki ʻe mahino mai mai ia koe Katalina, ʻe tupu tau nofo heni ko te faʻahi ʻo tau faʻe mole ko te Sokotaʻua. Kaʻe kotea la ia te matuʻa higoa ia ʻa tau faʻe? Ko Mailemomo Petelonila. ʻIo. ʻE ʻi ai hau maʻu Katalina pe kotea ia te tupuʻaga ʻo te higoa ʻo te koga meʻa ʻaeni kua ke maʻuli ai, ko Taulalo, naʻa mea age ia pe hona kiʻi fagana, pe ko hau maʻu fakahisitolia ki ai? Mālō Niletesi. Ko taku maʻu veliveli pe ki te ʻuhiga ʻae ko te tau, pea lalo. Pea ko te tau lalo leva ia, naʻa neʻe kua tō leva ia ki lalo. Ko taku fakamaʻuhiga pe ʻaia te higoa, neʻe mole au maʻu he hisitolia ʻo te higoa ʻo te ʻapi. Ko taku pe kiʻi maʻu nounou ʻaia. Maʻia la mo te nofo fakakolo, he kua mahino foki ki te kāiga ʻe haga mai, ko Utufua nei foki, ko te ʻapi ʻaia ʻo Talapili mo Talamohe, naʻa mea age la neʻe ʻi ai he kiʻi koga maʻuhiga neʻe hoko heni ʻi te maʻuli ʻo te tau tehina ʻaia. Koia ʻaia Nile, lagi ʻe la foki ʻi hona ia ʻuhiga kaʻe mole au maʻu au hona hisitolia. Pea ʻi tau nofo la ʻaeni Katalina, ko tou ʻapi pe ʻi Utufua nei ʻe higoa ko Taulalo, pe ʻi ai he tahi age koga meʻa ʻe toe higoa ko Taulalo? Ko te gata pe ʻaeni ʻo te ʻapi ʻi te ʻalu fuli ʻaeni ʻo ʻUvea nei, mole heʻeki au maʻu, kaʻe ko Hahake foki la ia mo Hihifo. ʻE feala pe ia ke maʻu mai he higoa ia mai Hahake, ʻi Muʻa nei, pe ko Hahake pe ko Hihifo. Kaʻe ko taku ʻapi tokotahi heʻeki au toe logo ʻe toʻo mai ʻi he faʻahi. ʻE au fakamālō atu Katalina. Kāiga, gataʻaga ʻaia ʻo te kumi logo nei teuteu ki te fakatahi ʻa tatou ʻi te ʻaho ʻaeni ʻi te tofiʻa.